जय जोहार संगवारी हो। तो आज मैं जेकर चैनल के वीडियो लाए हूँ, ओ चैनल के नाम है लोकेश पटेल। वैसे मैं लोकेश पटेल के पूरा 10 शॉर्ट वीडियो लेके आए हूँ ढूंढ के। और बहुत अच्छा अच्छा वीडियो है, देखो तुमला मजा आ जाही। और चार वीडियो धनेश भाई के चैनल से है। धनेश भाई के चैनल के चार वीडियो है जो एकदम मस्त है, कॉमेडी। एक तो एकदम न्यू वीडियो है, और बाकी तीन जो वीडियो है वो पुराना वीडियो है। पुराना मतलब एकदम पुराना नहीं है, जब धनेश हिट हो चुके हैं ओकर बाद के वीडियो है। तो चलो वीडियो शुरू करथन, नहीं तो तुम मन कहू कि बहुत ज्यादा बोलथे। कारण कि एक झन के कमेंट मैं कल पढ़े हौं, आप बहुत ज्यादा बोलती हैं। भैया मैं बता दूं कि अगर मैं नहीं बोलूँ ना, तो ये वीडियो रीयूज्ड के तहत आ जाही। कार कि ये वीडियो जो मैं बोलथौं वो तो मोर है, लेकिन जो बगल में मैं दिखाथौं वीडियो, वो कोई और के है। तो अगर मैं चुपचाप बैठे रहूँ ना, तो वो मोर वीडियो नहीं कहलाही, वो रीयूज्ड हो जाही। मैं ये सब झेल चुके हूँ, एकर सेती बताथौं तुमला। ये चैनल जेकर, मोर तो मोनेटाइज है, वो मोनेटाइजेशन मोर खतम कर दिही। जेकर नहीं मोनेटाइज है, ओला मोनेटाइज नहीं करही। ये यूट्यूब के पॉलिसी के तहत है कि तोला अगर कोई दूसरा के वीडियो लेत हो, तो ओमे अपन थोड़ा सा कुछ एफर्ट डालना पड़ही, ताकि वो तुम्हारी वीडियो कहला सके। तो मोला बीच बीच में थोड़ा थोड़ा कुछ तो बोलना रहथे। अगर मैं नहीं बोलूँ तो रीयूज्ड हो जाही। तो चलो वीडियो ला शुरू करथन। अगर तुमला मोर बात समझ में आ गे होही तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं समझाहूँ। जे अगर कोई भाई मोला कमेंट करके बोलही, तो मैं फिर से बोलहूँ। चलो वीडियो शुरू करथन। लेकिन आप सब मन से फिर से कहाथौं, अगर चैनल पे नया हो तो चैनल ला सब्सक्राइब करू, बेल आइकन प्रेस करू, ऐसे ही नया नया वीडियो देखे के लिए। तो चलो वीडियो शुरू करथन। हेलो। ये पहला हाँ, वीडियो है बोल ना। लोकेश भाई के अरे, चैनल से। दोनों घर वाला मन मान गे हमर शादी बर, तो बहुत खुश हस ना तैं। हाँ, बहुत खुश हूँ। अरे, फिर मैं खुश नहीं हूँ यार। ही है? काबर? अरे, मोला ना बचपन ले ना भाग के शादी करे के मन रहिस हवय। अच्छा। वैसे महूँ ला रहिस हे। अरे, तोर बाबू नहीं मानतिस ना, तब भागतेन ना। मन ह। हाँ, ले ना, अब तो होतेच हे हमार शादी। भाग लो। अरे नहीं यार, कुछ इंटरेस्टिंग होना चाहिए ना। फिर ते का करबे अब? सुन, हमर शादी तो होना ही हे, अभी भाग के शादी कर लेथन, फिर एक महीना बाद वापस। नहीं दादा, नहीं, मोर बाबू मोला घसीट घसीट के मारही। अरे कोई कुछू नहीं करे, हमर शादी तो होना ही है, अभी भागे के मजा ले लेथन। चल ठीक है। एकदम वेरी गुड। अब ते बैग ला पैक करके रख, मैं तुरंत आवत हंव। हाँ, ठीक। कितना गलत काम सिखाते हो। देखी, ये भागे के मजा कैसे होथे? हाँ, अच्छा होथे, मजा आथे। चल भाग, भाग। अरे पागल हो, तुंहर तो शादी कराहूँच रे, फिर भागत कार हो? ले ना, शादी तो होना हीच हे बाबू, भाग के आथन। टूरी एती आ ना, देख थपरा दूहूँ खींच के। ऐसे मत कर ना दीदी, आ जा ना वो। ये साला मन नहीं मानत रे। जा त बेटा, ओ मन देख भाग दो। हाँ जात हौं, साला ला आज तो नहीं छोड़ौं, हमर गांव टूरी ल भगावत हे। ते जा तो भैया ओती और ते सुरेश और ते तुलसी भैया ओती, ते सुरती। चल मोर साथ। चलो। चला। धरा रे, धरा रे सारा ला। धरा, धरा। चल देखा रे वाला ला। देखा, देखा। दीदी कहाँ? ए मे नहीं होही। चल, चल, चल ओती देखा सब ऑटो ला। दीदी ये कहाँ? हाँ, शूटिंग करने के लिए रोड पे दौड़ाथे। अरे जोजवा, फोन लगा ना, टूरी कहाँ है? अरे मोबाइल स्विच ऑफ बताथे। ये साला मन के शादी करहूँ कहत रहेंव, तभो फिर भगा गे। अरे बड़े टूरी ला नहीं कहाथौं, छोटे टूरी कहाथौं। ओ कहाँ हे, ओला फोन लगा। बे, आज मौका मिलिस बे। ठीक है, पहला वीडियो छोटे टूरी भगा थोड़ा लंबा है। स्टेशन में मिल ते। हाँ, महूँ आथौं चल। हाँ। ये हमर बड़े बेटी ना कलंक है जी। दे ते सोलह ना अधिकार है तोला। बहुत सोलह ना है जी। ओकर तो शादी रिश्ता भागिस हे। नहीं जी। अरे देख ले, असली तो ये भागाथे। ए ले जी तो। दूसरा वीडियो ठीक है। लोकेश पटेल के। ए जी सुन ना। हाँ। आबे तो मोर बर गुपचुप लेके बाई के आबे। मोहनी दवाई। हाँ। निकल। वाह। चुपचाप निकल। चल अंदर। मेरी नहीं तो। देख ले, गुपचुप ही तो मांगत हे बिचारी, कोन सोना चांदी मांगत हे। व्हाट हैपेंड बेटी? देख ना बाबू, तोर दमांद मोर एको बूंद बात व्हाट नहीं माने। हैपेंड? काबर? मोर से मया नहीं करे। बस इतने नानकुन प्रॉब्लम, पहले बताना था ना। अब का करौं बाबू? अ ले, तेरा हर बात को मानेगा, उसको पानी में घोर के पिलाना। ए का है बाबू? मोहनी, ते जो बोलेगा ना, वही मिलेगा अब। लेच के बैठे है। अरे, पानी मत पीबे रे, तोर गाँव वाली बाई ना तोर लूट दिही। ठीक है ना। ये दे, सुनत नहीं है मैं। पियो, अब ना पिलाहूँ। ए ले जी पानी। अरे, धन्यवाद। जा चाय बना तो। शेर में सवा शेर। हाँ। पी लेबे ना पानी? जल्दी। हाँ, हाँ, पिया तो पिया। जा, जा, जा। साले चालू बनत हस। अउ कतना डारौं बाबू पानी ला? डाल दे बने, आजकल के दारू अब्बड़ हार्ड रथे। ए ले, बने हे ना? ले, तोर जादू तोरे पे डोकरा। ए जी, सुन ना, मोला साड़ी मैं चाहिए। सोचे अपन बीबी ल पिलाए। साड़ी? हाँ? हाँ, मिल जाही ना, ते जो बोलबे, ओ करहूँ। बढ़िया बात मानत हे। जा झटकुन मोर बर साड़ी लेके आबे। जी, जी, लात हूँ। जा। चल जा, साड़ी झटकुन लेके आ, चल जा। जी हुजूर, झटकुन लेके आथौं। ए दे ले। अच्छा गेम बजा। मोर बर सोन के दूसरा बाली वीडियो लेके भी थोड़ा लंबा है। ले हुजूर, अच्छा सोना के इस्तेमाल बाली। करिस, बढ़िया पर ससुर के। ले, साड़ी में अच्छा ले। खेले फंसिस रे। चलो भाई। ले हुजूर, सोना के बाली। हाँ, जमा। चल, मोला 10,000 के जरूरत है। ससुर तो लुटा गे। जी हुजूर। चल, 10,000 रुपए निकाल। ले हुजूर। हाँ। बाबू, तोला काबर पैसा दीस हे? अकचका गेस ना? हाँ, ते जो मोहनी ल मोला पिलाए बर दे रेस ना, बहुत बढ़िया। ओ मोहनी ल तोर ददा ल पिला देंव। देखना चाहत हस? अगो, ते है ना, एकरे वजह से फंसे हस। अपना रख ले। दे ला। अच्छा फॉर्मूला अपनाइस। तीसरा वीडियो ये भी है लोकेश के। ए का, बरी डालाथे। सुन ना, नवा साल के समोसा पार्टी। पैसा नहीं है, ठाड़ गरीब हौं। मैं मायके चले जाहूँ। निकल, तुरंत निकल। ठाड़ गरीब हो। ले, तो बने कहीं खवा दे। जा बे। सर तो खाते हस भौजी। ए जी, देख ना। सही कहात हे मोर भाई। ये दे। तोला मोर कसम। साले मर जाई तो लफड़ा हो जाई। ले, चल ठीक है, घुमा दूँ अउ समोसा भी खवा दूँ। समोसा? भैया, महूँ खाऊंगा समोसा। महूँ खाऊँ। सारा, नहीं खवाबे तुमन ला। ये दिया। ले, ले, भैया। ले। गाँव बसिस नइ, भिखारी हाजिर। चल, ठीक है, ले जाऊँ। फेर समोसा तोर तरफ से रही। हाँ, ठीक है ना बे। चलो, खा लू साले, घूम भी लू, चलो। चलो, समोसा खाबो रे। ले, चल ना बे। अरे बाबा, कितना तेज चलाथे गाड़ी। जा, ते ओदे मेर बैठ जा, जा। हाँ, बाबा। ये तो डोकरा समोसा बेचथे। ससुर। मोर बाई ए, एला ना एक प्लेट ले ज्यादा समोसा मत देबे। हाँ। काबर? अब्बड़ खबड़ी हे वो, ज्यादा खाए ना ती पैसा भर में बताथे। ये हाल हे। देखते हे समोसा ला। अब तें बोल देना, रोही तभो नइ देवां। अउ हमार बर मरबे। अबे लूहूं ना बे, पहली ना व्यवस्था कर लेथन हमर मन के, ओकर बाद लूहूं तुंहर मन। ठीक, चल, चल, चल। ए नोनी। हाँ। चल। खबड़ी चेरे। बाबा। हाँ। 100 रुपए के समोसा पैक कर देना। लोकेश के तीसरा वीडियो भी बहुत लंबा है। 100 रुपया का, तोला एको पैसा के नहीं देवां। काबर? तोर आदमी मना करे। खबड़ी चेरे। दे दे ना गो। नहीं दे पाऊं नोनी। दे दे ना बाबा। नहीं। देबे कि नहीं? ये का मजाक करत हस नोनी? अब। हाँ, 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 देख, हाँ। बहुत चालू है। मोर बाई, मोला तोर ऊपर गर्व हे वो। मोला पता रिहिस जी, तोर मेर एमन ला समोसा खवाए बर पैसा नइ रिहिस हे करके, तेकरे सेती ये सब करे बर पड़िस हे। अरे बाप। नया साल के समोसा पार्टी रे। मोर दिमाग वाली भौजी के नाम में। ये दूसरा वीडियो देख रहा है। सारा मन सब मिल के सुक्खा चोदू बना दिस रे। हर बात में गाली देते हैं। चल भाई, देखथन अब, चौथा वीडियो। ये सुबह के 4 बजे हे। छेरछेरा मांग के शाम तक कौन ज्यादा धान ला लाथे? हाँ, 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 देख लेबो, देख लेबो ना। हाँ, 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 देख ले। हाँ, चल, चल। देख ले, देख लेबो, देख लेबो, चल। गो, सिंघम डोकरा, छेरछेरा गो। क्या है बे? छेरछेरा। डंडा नाचोगे तभी तो दूंगा बे। हाँ, ले चल, ठीक है। चल, बजा छोटू। छेरछेरा, छेर मड़े पीछे, छेरछेरा, छेर मड़े पीछे, छेरछेरा। अरन बरन को दो दरन जब दे बेटा फेटर। अरन बरन को दो दरन जब दे बेटा फेटर। छेरछेरा। चल, हो गे, ला गो, चल। वेट, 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 वेट। ले बे मेरा धान। वेट, वेट, डोकरा खूब इंग्लिश झाड़। देहस गो। तो फिर क्या मेरा कोठी का पूरा दे दूंगा? सारा डोकरा। वाह, एक नंबर के। बोली सुन के हंसी आथे। वेरी ब्यूटीफुल नाचे हव नोनी हो। हाँ, बाबा, ले बाबा, धान ला दे। वेट, वेट, ये देवा आधा बोरी धान नोनी। अरे दादा रे, आधा बोरी धान। ये रे। हाँ, देखे, आधा बोरी धान। सारा डोकरा, अगो, सारा डोकरा, हमर नाचे में का काँटा गड़े रिहिस हवय? आधा बोरी धान। आधा बोरी धान देस, अब हमन ला एक ठो गिलास में दे। तुम लोग लेडीज हो क्या बे? पूरा लोग को एक-एक गिलास मिलेगा। मतलब औरत मन ला ज्यादा मिली। तो लेडीज बन क्या? अबे एमन लेडीज बन जी। वाह, बेहतरीन। वेरी अच्छा। डोकरा कमीना। ये दे धान आधा बोरी। मोला जन का नाम ला। मोरे बे। अबे लोकेश, मोला दे न धान ला। मोरे ना। अबे मोला। मोरे, मोरे, मोरे। चौथा वीडियो भी बहुत लंबा है। मोला दे बे। सारा कुत्ता हो, तुमन औरत बने हव। तभे तो आधा बोरा धान ला देहस का? सारे हो, छेरछेरा के नाम से लूटे बर आए हो बे। हाँ, सोझबाय नी देबे ना त इसनेच करबो ना रे। हाँ। तुमन ला आइटम बने के बहुत शौक है ना। चलो अब। डोकरा। अबे गाना खुलाल मटका के नाचा। ए, गद्दे, गद्दे, गद्दे। पांचवा वीडियो, लोकेश पटेल। ए, एकदम ऊपर डाला डालवो। बचपन में हम लोग खूब चलाए हैं इसमें चक्का। ए भाई, चल स्कूल जाबो, नइ त ददा मारही। नइ मारे बे, खेलते हैं। अबे, वो दे हगरू मास्टर आथे। जल्दी भागो, नहीं तो मारही रे। भाग, भाग। हगरू मास्टर। सारा कुत्ता हो। भागो रे। स्कूल नहीं आओ, ऊपर से। कैसे रे बेटा लुकरू, कोन ला कहत रहे हो रे हगरू? तू ला। लुकरू। कोन बनाया रे मोर नाम ला? बड़े भैया। काबर किथो रे मोला हगरू? ए, दीदी, बात एक बेरा में रही रही आ जाथे। त तोहर ददा मन नहीं हगे का रे? जाथे, फिर तोर ज्यादा हो जाथे। चल बेटा, अब हाथ खोल। नहीं खोलों। हाथ खोल। नहीं। हाथ खोल। नहीं खोलों। हाँ, अब स्कूल आबे। हाँ, ते अच्छा लड़का है बेटा। उमन हरामी हे, ओकर मन सन मत घूमे कर। नहीं घूमों। मोला हगरू किबे? नहीं कहों। बहुत अच्छा बेटा, अब मत किबे, हैं? चल जा। बेचारा। सारा, तो अब तो काफी दूर है। फिर नहीं मिलबे का फिर? वहाँ से अगर बस में तय होगा। छठवाँ वीडियो लोकेश पटेल। चाय नाश्ता भिजवा तो। ये तोरे लइका मन हरे सगा? हाँ सगा, ये लइका मोरे हरे। जोहार कर बेटा सुमरू। जोहार ले। जोहार कर बेटा लुकरू। झक। जोहार। ये लइका मन बर कतको कपड़ा ले सगा, उहीच ला पहिरथे। ले लइका, कहीं नहीं होय। जाओ रे। ले सगा, चाय ले। हाँ। अब धान पान बेचागे का तोर? नहीं बेचाय सगा, वो टोकने नहीं कटाथे। मोरो टोकन नहीं कटिस सगा, काला बताबे। ले बिस्किट ले। ठीक है। काला देखाथो लइका? बिस्किट ला देखाथन, ते जाबे त खाबो। ठीक है, ठीक है। चलो भागो बे अंदर। ले, लइका मन ए, रहन दे। चलो बता बेटा, कतना पढ़थो तुमन? बता बेटा सोनू, कतका पढ़थस? जब तक उंघासी लागथे ना, तब तक पढ़थों। ते बता बेटा लुकरू, कतना पढ़थस? कौन से क्लास में पढ़थस पागल? बता ना रे लुकरू, कतना पढ़थस रे? बोल बेटा। बिस्किट देबे बिस्किट। तान बिस्किट ला खाबो। और ये चलो भागो बे अंदर। जाते। बता दूं। ले सगा, जावाथों, बने रहिस खाना ह। मोर बाई उसने खाना बनाथे। मोर बार घूमो बाबू, मोर बाई अच्छा बनाथे। हाँ सगा। तुमन का देखा? भारी बेइज्जती कराए बेटा। रहे मन। जेल नहीं देना रही, तीन झक मार के देल पड़ गई। सातवां वीडियो लोकेश पटेल। तीही काट ना एला। मोला आतिस तो तोला बोलतेंव। ए जी, सुन ना। हाँ, बोल जल्दी। तुम धीरे धीरे बोलते। बोला वो। ए जी, सुन ना। मोला खट्टा खट्टा खाए के मन करत हे। हाँ तो तोर मइके में जाके खाबे, मोर पैसा नहीं है। का बोलिस? खट्टा खाए के मन लगत हे? बे, तोर भौजी खट्टा खाए के मन लगत रही। ऐसे का? मतलब मैं बाप बन गया। और मैं कका? देखे बेटा, देखे मरद के कहानी ला। साले, तोर ले पहली मोर लइका आथे। ए! दिल ना दिया, मैं बाप बन गया। चल, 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 चल। खट्टा खाए मन का मतलब का? ए, मैं बाप बन गया हूँ। ओ, मैं काका बन गया। पागल। बने लागिस खट्टा खट्टा गुपचुप हा। अब तोर बर ना एक से एक खाए के लाहूँ, गप गप खाबे। वाह, क्या मुस्कुराहट है। रोज खाई तो ठेंगा देही। कैसे भौजी, बने लागिस समोसा? हाँ, खात जा, गप गप खात जा। ए ले, तोला डोसा भी पसंद है ना? हाँ, खा, खा, खा। आ, तैं काम से आत हस ना? सब ला घर के पूरी भी खाते का? समझ में नहीं आते। भैया, ये दे डॉक्टर आ गे। हाँ, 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 ठीक है। ए डॉक्टर, ये चेक कर तो। मोर बाई एकदम ठोस रहना चाहिए। शेर ला जनम दिही। कुछ होही नहीं, जनम काला दिही। लोकेश, कोन बोलिस तोर बाई माँ बनने वाला है किके? यही बोलिस, का होगे? कुछ नहीं, रिपोर्ट में झूठ बोलाथे। वो कहाँ बोलिस बेचारी? हाँ, हाँ, वो। खा ले, खा ले। दिल ने दिया, बाप बन गया, अब धर बेटा। चोरी पकड़ा गे। झूठ काबर बोलेस ते हा? मैं झूठ कहाँ बोले हूँ जी, मैं तो बस खट्टा खाए के मन लगाथे बोले हूँ। झूठ कहाँ बोली? भाई, सब ला ढिंढोरा पीट दिए। बात तो सही है। तो बाद में बता सकत रहीस ना। अपने मैं ढिंढोरा तो पीटे। कभू कुछू खवास नई, अऊ आनी बानी के खाए बर मिलत रहीस, तेकरे सेतिन हम नई बतायन। हाँ, हाँ, ठीक है ना, मत बताएन। अब मैं ना तोला बताहूँ। नहीं ना जी। ले, ले, ठीक है, ठीक है, नहीं मारों। एक बार ना मुच के हाँस के ना चले जा। ले, अब जा। जा। पूरा पैसा लुढ़का दिस। पीछे से लात मारत। आठवां वीडियो लोकेश के। हाँ, हमार घर बन गे। ये वीडियो अब मम्मी पापा वाला मिलियन व्यूज है। खेलबो अब। अब मैं मम्मी बनहूँ। और ए मन लइका बन। हाँ। हाँ, चला जा। ये वीडियो वायरल हो गया। चल, ते मम्मी अस ना, त ए मन ला पूपू पिला, तन हमन बीच में सोबो। हमरो दाई है ना, हमन मन ला जल्दी सोवा देथे। अच्छा। चल, सुता, सुता। आओ रे, सो। मैं दाई से सुतूं, मैं दाई से सुतूं, मैं दाई से सुतूं, मैं दाई से सुतूं। ए, झगड़ा झन हो ना, झगड़ा झन हो ना, एक झन ओ पार सुत जाव, एक झन ए पार सुत जाव। हम ए पार सुतबो, हम ए पार। चला ना, जल्दी सो ना बाबू, चला सो। ए डौकी, ए मन सुत गे का? हाँ, सुत गे। चलो भाई। ये का पागलपंती हे। चल, ए मन सुत गे, अब एकर मन बर बहिनी बनाबो। क्या बोला तूने? बहिनी? बहिनी। जब मैं उठ के झांक के ददा ल देखथों ना, त ददा किथे, "एती मत झांक, तोर बर बहिनी बनात हन।" अच्छा। अच्छा। फिर बहिनी कइसे बनाथे? भगवान बनाथे। भगवान कइसे? चद्दर म। चद्दर म? हाँ, चद्दर म। जब मैं उठ के झांकथों ना, तो मोर दाई कथे, "तुहन मन बर लइका बनात हंव, तुमन सो जाव," कथे। अब हमू मन चद्दर ओढ़बो? हाँ, ए ले चल। का करबो मन ह? सो बाबू, सो, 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 सो ना। सो, सो बाबू। ए, तोर दाई ददा मन ह कपड़ा पहिर के सुतथे कि उघरा सुतथे? उघरा। त हमू मन उघरा कहाँ सुतथन। हाँ। आठवां वीडियो भी बहुत लंबा है। दाई, लुकरू ह पूरा मुंह कान ला चाप दिस। हमर ददा घलो अइसने चापथे। चल रे, आज दारू ये नौवां वीडियो लोकेश के। हाँ। अबे, तोर गांव वाले बाई सेटिंग वाले घलो हे का? नहीं बे, वो सीता जैसे बिचारी है। हाँ, दिखाथे। चल बे, जा घर, चल जा। ये ले आज के पैसा। हाँ। कोनो आय रिहिस का वो घर मा? नहीं जी, कोनो नहीं आय रिहिस। ओ दे बेटा, आज फिर। अब तो तोर बाई पक्का फंसे रे। साले ला, रुक जा ना। काली रंगे हाथ पकड़हूं तब एला घर से बाहर निकालहूं। चल जा भी ते दे मिलने। हाँ, हाँ, पकड़ में आइस सारा। हाँ, बता, कब से चलत हे सब चीज, बता। मैं कुछु नी करत हौं। हाँ, सब करथस ते। मैं कुछु नी करे हौं। अरे, तोला, हाँ, हाँ। इतना, इतना ते हिलबे ना, तो गोली मार दूं, साले। हाँ। कैसे वो, हाँ, गांव वाली बाई? आय रिहिस ना, घर में घुसरत रिहिस ना रोज ये हा। हाँ, अउ ते मोर ले झूठ बोलेस। ले अब। अरे लोकेश, ते का करथस भौजी ला? असली जड़ तो एती हवय। ए तोर भाई कुकुर, अउ ए एकर बिलई। एकर मन के ना रोज अंदर में मीटिंग चले। ए मन ला आज ना पीछे रास्ता से पकड़ के लावत हंव। ये खेला है। फिर ए कोन ए? अउ मैं बिलई के भाई, रोज एती अंदर जात रहिसे, त देखे बर आत रहे हौं। खाबे, खाबे, खाबे। अच्छा, सारा कुकुर भाई, तोर कारण मोर सीता जइसे बाई ल मार पड़े। ते पहली काबर नी बतायस वो? रंगे तो हाथ काबर मारे? पकड़ूं त बताऊं, पूछना तो रही सोच रहे हौं जी। गुस्सा तो नई हस ना? नहीं जी। मोर ले मया करथस ना? मैं करथूं जी। ले तो मारे ता, तो वो हाथ से मोच ले। ते अपन भाई देख, ए सारा आज हाथी से। मोच ले हाथ। अब ये 10वां और आखिरी वीडियो है लोकेश पटेल के। ए, अभी रुक, रुक, चार वीडियो धनेश के बचे। ये टुरी कहाँ भगा के लेगा था? धनेश साहू। अरे, हमर टुरी ल सरकारी नौकरी वाला टुरा देखे बर आवत हे, त एकर बर ना सलवार सूट ले बर गे रहेन। कोन सगा ए जी? हमरे सगा, पटेल ताय। हमरे सगा हे? सरकारी नौकरी वाला? ले चल, जा तो आते होही। चल नोनी। आओ सगा, आओ, आओ, आओ। चलो सगा। एमन कोन ए सगा? सगा, महूं पटेल आंव। ये मोर टुरी, चलो घर डाहर देख लेबो। अरे सगा, पटेल त महूं हरों। ए मोर टुरी ए, चलो घर डाहर, चाहा पानी बन गे। बे सारा हो, तुम्हर घर काबर जाही? मोर कॉन्टैक्ट में आहे त मोर घर जाही। सगा, एकर घर मत जाबे। एकर टुरी जींस पहन के ना मनमनाथे। अउ आज देख, कइसे सलवार पहिने हे। ए, झूठ बोलत हे सगा, एकर खुद टुरी जांगर चोट्टा। सरकारी नौकरी के प्रभाव देखो। दोनों टुरी मन के ठिकाना नहीं सगा, हमर घर चलते हैं। देख मोर टुरी कतिक सोलान हे। अच्छा। एक थपरा दुहूं ना, मोर घर जाही। हाथ लगा के बता मोर बाबू ला, फिर मैं बता दूं तोला। अब भी बता। देख रे। हाँ, दमाद लगा के। बाबू, ए मन ला झगड़न दे, अउ टुरा ला हमर घर डाहन खींच। चल सगा, ये सारा मन झगड़ा हे। बाबू, ते अपन डाहन खींच गो। एती आ सगा। बाबू, ते पैंट ला धर के खींच गो। देख ले। सरकारी नौकरी चीज मारो। 10वां वीडियो भी थोड़ा सा लंबा है, शाम हो गई। जल्दी भाग बाबू, सरकारी दमाद के चक्कर में प्राइवेट चीज ला घलो उजागर कर दीही। सही कहाथे। अब ये पहला वीडियो धनेश के। धनेश के चार ही वीडियो है। पहला एकदम जल्दी आए, अर्जेंट यार। आवत हन, चलो। कोठा में पैरा डाले कि नहीं जो। बैटिंग मैं करहूं। चल, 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 चल। चल, फेंक, फेंक। रात में? जमावन दे, साले। हाँ, ये चोट्टा साले हो, तुमन आधा रात के का तमाशा करत हो? जा ना चोट्टा साले हो, ओ अंग म खेलो। अरे, ते काही नी जाने निपोर, आधा रात के क्रिकेट खेले से जवानी फनफनाथे, जाने। कैसे, काका? हाँ जी, वो का जानही? वो देख, कोलवा, हट बाजू, हट। ए, फेंक तो जी। हाँ, धाने। और इस बार तो छक्के के लिए तैयार। ए, पहला ओवर। अंधेरा हो गया। ये तो था। हाँ, ये तो, क्या मैं देखो? पानी ना यार, पानी कटे ना। कहाँ ढील दिया रे? ए रोगहा, का होगे बे? ट्रांसफार्मर उड़ गे का भाई? ए रोगहा, लाइट ला का होगे रे? ट्रांसफार्मर कइसने उड़ गे? ए रोगहा वाली मैच कर ए, दे। अबे सारा, पूरा चुप ना बे। गाँव के मन मारहीं देख लेबे, ए रोगहा के माथा कोड़हीं देख लेबे। ये दूसरा वीडियो भी धनेश के ही है। हेलो, मोर जान ला ओकर जन्मदिन के आँख बाँख बधाई, लव यू, लव यू। थैंक यू जी। ये माँ का बसवालिया, का ना मोर भैंसी मन दूध नहीं देवत हे, का बीमारी होगे नहीं पता, भैंसी दुकान रुक तो जी, रुक तो, पापा के कॉल आथे। हाँ, हाँ, ले, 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 बात कर, बात कर, हाँ। हेलो। मोर जान ला बहुत बहुत बधाई हो जन्मदिन के। थैंक यू जी। बाबू, बाबू, काय ना, पेशेंट ज्यादा हे। फ्रॉड हे, फ्रॉड या। पापा कॉल आता। हाँ, हाँ, ले ले, ले ले, बात कर ले, कर ले, कर ले। हेलो। हैप्पी बर्थडे मोर जान ला रे। Thank you. का हे ना जान, आना चाहत हव, अब्बड़ अकन पोस्ट धरे यार, एती तेती बांटना हे। सुन ना जी, सुन ना, मैं बाद मा कॉल करूँ, माफ ला, छोड़ो। फोन नहीं, आवाज आ रहा बेटा रे। हे, मोला का फुर्सत रही तन चल फोन कर आज ली। तो मोर जान के बर्थडे हे आज रात का सरप्राइज तो दे ला पड़ही। अंदर। हाँ, जा, जा, पहुँचो। सन्नाटा पसर गे, समझ नहीं दिखत। कुकुर भी नहीं हे, रखे साले। जा, ठीक हे जी। अर्जेंट एक ठन पोस्ट देना रहिस हे, लेकिन तैं कइसे? मोरो जी तो 5 लीटर दूध मंगा रही, पनीर बनाबो कहिके, उही धर के ला। या, तैं कइसे जी? सक्सेस में से ही पता है। जान, डोर के पास ना बैठा, तभे कोनो आही का? डोर बेल जब तक नइ दबाही, तब तक कोनो नहीं। रोगहा मन ह। हैप्पी बर्थडे जानू। हाथ थारी बा। ये ले। अबे, तैं पोस्टमैन हस बे। तब तू थोड़े ला रहे थे। तो सारे मोर जान, जान करथे। तब मोर जान, जान किसी के नहीं। सोरन तो, तो कोने जान? मोर होने वाला बाई हे। एक और पही धाकू में। ये दे। मार केवड़ी ला। कोला का मारा कोई? पापा, तीन जन चोरहा हे, रोगहा मन ह, देख तो। अरे दादा रे। ए माँ के गिरीश का सुनने का गाना। ये बढ़िया हे ये। ये तीसरा वीडियो देखने। अरे सारा कुछ पूछा, फेंक ना बे, तो गुटखा खाबे जल्दी हो जाथे, सारा फेंक बे, दे। अभी तीन की पाव हलाना हे काका। हाँ, हाँ, हाँ। अरे, हेलो। अरे, कहाँ हव यार तुमन, निपोरो? एती एक तो ईंटा नहीं घर के जोड़ाई बर। ए दे, बस निकलत हन यार, चार ईंटा मारबो टन हो गे। चल, चल, धनेश, हो गे। हो, हाँ, ए दे, बस निकलत हन तुरंत, तुरंत। चार ए तो बस। चार तो नहीं, जल्दी आ, चल। चल, चल। पूरा काम के शूटिंग कटी जग समझ। पटकाऊं? वो किनारा में पटको। चल रे, बढ़ा तो, चल, बढ़ा। बाप रे। बे, आय, का छुई मुई कस ईंटा लाने हव बे, हैं? छुए कस में भसकत हे। अरे भाई, एक दम में 2000 ईंटा आथे, अउ 10-20 नहीं फूटिया। रुक साला, मैं देखत हों। उतार तो नहीं। एक, दो, तीन, चार। ये दे, सब फूटत। अच्छा ही ये क्या है? 49, और ये 50। हट बे। अब जब रथा हरत भर पटकत हे तो नहीं फूटी जी। सारा गुरगुरा, तोरे सही तो ईंटा मन तको गुरगुरा हे। अउ एक काम कर, ये सबो ईंटा ला जोर अउ ले जा अपन घर में। ठीक हे, 4000 दे, मैं ले जात हों। हाँ, ठीक हे, जा। ए, चला, जोरो रे। बे! का के 4000? देख, तुमसे फालतू बात झन कर, समझ गेस ना। जब तैं ईंटा बुक करे बर आ, तो काबर हरेक ईंटा छू चेक नहीं करे, हाँ? अबे, तियाग बात झन मत उतार झन, फलाना ढेकाना करस, 50 ईंटा के हरत भर पटक के फोड़ देस, हाँ? अब गाड़ी मा आना जाना करस, तेकर भाड़ा कोन दी, मोर बाबू दी? बता, चुपचाप 4000 रुपये जमा कर, नहीं सब ईंटा ल खाली करवा, समझ गे? त तैं मोला धमकी देवत हस का? अबे सारा, जब तक तो कहीं काटा मुँह सर में मत कर, समझ गे? नहीं एक ईंटा मारहूँ ना तो माथा चिपक जाही। ले ना भाई, 8000 में ट्रिप आथे, 4000 दे दे, गिरवा ले वोला। काबर तमाशा करना 4000 बर? चल खाली कर, चल। हाँ, ऐसे कही ना भैया, चलो उतारो रे, भाई भाई मत ना होते। तीसरा वीडियो धनेश के, थोड़ा सा लंबा हे। हो गे, चला रे, हो गे, हो गे, चल। पैसा। ये ले। पैसा दे धनेश। अरे सोच में नहीं, ठेरगन दी खेड़ा तेरी सारा। देख लेबे, झूठा। ले ना रे, टुरा, कब ये हे चौथा अउ लास्ट वीडियो धनेश के चैनल से। लगा, 10-20 बार हो गे लगावत। खाना रे, ऐसे वो, तेरे कौन में लगा? हाँ। का? हमर पिकनिक के फेल हो जाही का धने? माँ कसम, कभी याद दूंगा। हट। पनौती, चुप। मोला तभे बने नहीं लगे, टुरा मन का कोनो कोती जाबे त। तो कथा नोनी घूमे फिरे। पनौती। हेलो। कहीं हमला पसंद नहीं आवे ये मन के चाल। अबे कतका भराबे यार, हमन सुबह 4 बजे तैयार हो, पैसा निपो। तमाशा लगा के रखे हो, तो बार सब मन कौआवत हे। अरे, अरे, मोला सुन ले यार। हाँ, जल्दी बोल। मैं बाई ल धर के ससुराल जात हव, तोला डोंगरगढ़ जाना हे, तोला काली जुवर लेगहूँ, अउ तैं बार बार मोर फोन मत लगा यार, मैं मोबाइल ला स्विच ऑफ करके रखत हव। अरे बिना बस, हेलो, हेलो। काट दिस रे, काट दिस रे। अपन कटिंग मार के सारा ड्राइवर। का होगे धनेश? अरे सारा धोखा दे दिस, कइसे लागथे यार, ठीक हे, ठीक हे। अरे तो ओही ला तो पूछत हे, का होगे कहिके? अरे यार, अपन डायरेक्ट बूढ़ा घर जावत, सारा बेटा ड्राइवर हे, काली जाबो किथे, बता? तमाशा का एडवांस दे दे हों ना, सारा मटमोटी चाहे। ए रोगहा, ड्राइवर मन के चाल ला मैं जानत रहे हों, भौजी। सफा लबरा रथे ड्राइवर मन यार, बोले रहे एडवांस झन देबे, झन देबे कहिके। ऊपर से 18 एडवांस दे दे हवय, मर गे। तुमन ला डोंगरगढ़ जाना छे ना? हाँ, हाँ जी, जाबो। तैयार करवा ले तो। 1 घंटा रुको, मैं आवत हौं। धनेश ए का यार, कहाँ गाड़ी ले आने, धनेश ए का? गाड़ी जुगाड़ लगा। चला, बैठा, बैठा। बढ़िया हे गाड़ी, चलो। चलो, अरे चलो, जल्दी। कहाँ ला हस धनेश? बने रे, गाड़ी हा बेटा। सर, यहूँ ले का टेस्ट ड्राइव? का टेस्ट ड्राइव? का, हमन डोंगरगढ़ जात हन। हाँ। जी सर, ये गाड़ी ले रही हूँ, लेकिन पहली टेस्ट ड्राइव लो। ठीक है ना सर, मैं चाबी लेके आता हूँ। सारा बेटा कंपनी झूठ बोल, गाड़ी दाल लगा दो कंपनी में। चल तू भी चल। झूठ बोले से पहले अब सबसे ना सिखा तो देना चाहिए कम से कम, कि झूठ बोले वाले हैं। नहीं तो फिर यही है। चल जल्दी, टाइम हो। तो होगे पूरा वीडियो कंप्लीट। नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो से फिर से मिलथन, तब तक के लिए जय जोहार।